Hello ripengrang, niswengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o atamo nikgiparangna sakantinan atamnam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna somai man·genchim ong·ode, waltumangba atamon upload ka·gen, maina somairang bang·en nangamo, pringo upload ka·genchim ong·ode, mijalba namen late ong·aha. Ian 26 tarikna ong·gen, ja 11, 2025. 25 tarikni first round-ara 46-ko kal·aha. Second round-ara 74-ko kal·aha. Anga na·simangna special offer thumbnail-oba on·ata aro hit number-koba uno on·atamo. Special offer na·simangna gutiko on·atjok. Hit number-o anga na·simangna 46-ko on·amo. 46-ko on·a. Da·ode na·simangna 100% success ne. Jemangan man·achim comment-oba agantokenga, man·giparangna congratulation aro big big success mo. Uni gimin anga na·simangna membership-oba single ending mo. Na·simang bang·gija niangna gita man·gen. Anga na·simangna membership-o mai dake on·enga mesokatna, single ending-ko na·simangna mai dake on·amo. Na·simang nikangna gita man·enga screen-o. Da·ode 6 ge·sa mo single ending ong·ode, ge·sa ending jeko ong·genchim ong·oba. Da·ode membership-naba namen success ong·a. Uni gimin jemangan membership-o join ka·na gita am·engachim, na·simangna aganatenga. Join ka·naka ong·ode single house aro single ending-o join ka·bone. Inon nambataia. Gutio join ka·gija single house single ending-o na·simang join ka·bo. Maina single house aro single ending-ode antio salbri ba salgittam dakede success ong·enga. Deba gutiode success ong·ja, uni gimin anga gutikode tarina gita sikjachim. Gisepo success ong·enga, deba success ong·a komia gutide ne. Uni gimin single house single ending-o na·simang membership-o join ka·bo, na·simang antisaon makeup ka·na gita man·aigen mo. Antisaon makeup ka·na gita man·aigen salsaon success ong·genchim ong·ode. Aro mitamde sing·atenga, membership-ni gutikora banos on·enga inemingna aganenga. Na·simang YouTube-o niaibo mo, YouTube-o niaibo. Anga na·simangna YouTube-o on·enga, na·simang post ka·ako nikna gita man·aigen. Haida mitamde chanchinaba donga, public-nan on·engama, mai dakengama, indiba na·simangna na·a join ka·a ong·ode na·a mangmangsan nikaigen, nikode public-de nikjawa ne. Uni gimin na·simang YouTube-o niaibo, anga 11 baji ba 12 baji somairangon upload ka·enga ne membership-ko. House ending guti gimikkon anga membership-ko 12 baji, 11 bajio upload ka·enga, na·simang nibo. WhatsApp-oba join ka·na gita man·gen. Jemangan membership-o join ka·na gita Google Play aro PhonePe-rang dongpaja, uade membership-o join ka·nade man·dika. Indakemingna na·simang WhatsApp-o je gitaba salbal gitaba na·simang ka·emingna join ka·na gita man·gen, indake join ka·giparangba donga. Uno WhatsApp group-oba anga single ending join ka·giparangna 6 ending-ko on·amo. Ending aro house-ode success ong·aniko man·ronga. Uni gimin na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode hai, channel-ko na·simang subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro na·simang video-koba like-an ka·jaenga. Video-ko like ka·bo, 1K-de na·simang like-kode gapatpabone. Na·simangnaba man·a dipete gutirangko success ong·e on·na gita joton ka·gen, uni gimin na·simangba support ka·bone. De, da·ode 26 tarikna gutirangko joljol niangna. Target-rangko anga namen ra·bataiaha, na·simang niemingna ra·angbone. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atchengna. House-tara ong·jok. Ian 26 tarikna. 8 house aro 0 house ne. 8 house aro 0 house. Indakemingna ending-ara 3 ending aro 8 ending ne. Da·ode tarie kal·na gitade bang·jawa, maina ichi same nambal ong·soahani gimin mo. 8 house-oba aro ending-oba 8 ong·soahani gimin tarie kal·na gitade bang·jawa. Da·ode na·simang 83, 38 kal·bo. Uni ja·mano 08, 80 kal·bo. Una agrede 03, 30. Andake mingna 88 iasan kal·na nangani ne house aro ending-oni. Na·simang ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake kal·bo. Anga na·simangna mai dake ending aro house-rangko kal·ronga, iakoba anga na·simangna on·atachim. Da·alde inikon kal·telgen, ian anga na·simangna on·ataba mo. Video-koba jemangan nikuja nibo. Aro anga na·simangna special offer hit nambalko on·ata, unon thumbnail-o na·simang nikna gita man·aigen. Da·ode direct nambalko anga na·simangna on·atna. Direct nambalna mingbri guti anga na·simangna on·atna ne. 90, 41, 55, 11. Pair nambal minggni donga, 55 aro 11. Aro iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo. 50, 41 aro 55, 11, mingbri guti ne. Jekon na·simang ulta ka·e kal·na gita nangachim. Ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. De, iarangko na·simang atamo nie dongiparangde screenshot ka·e donbo, jedakode pring waltuae na·simang ra·na man·a gita mo. Da·o anga na·simangna hit nambalko on·ataina. Hit nambalko minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen ne. Hit nambalko minggittam gutiko on·atgen. Hit nambalna ong·aha na·simangna 80, 39 aro 12 ne. Iakode na·simang minggittamkon ulta ka·bo ne. Ulta ka·e kal·bo, bang·a bang·gija iako na·simang mingprakko 100prak ra·genchim ong·ode, 20rangni ulta ka·bo ne. Minggittam guti 80, 39 aro 12, iarangko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo. De, da·ode iarangko na·simang screenshot ka·e donbojok mo. Indake mingna na·simang kal·e nibo aro see dongiparangde see donaibo. Chatni gutiko on·atna. 41 into 33, 31 into 31. Iako into ka·genchim ong·ode 1353. Gnigipao 961. Ianiko na·simang 13 aro 53ko kal·bo, 96 aro 61 ne. Ian chatni gutirangde, iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode main important na·simangna mai dake ending aro house-rangko kal·ronga, mijalba anga na·simangna on·ataba mo. FR-oara batachim 46. Mijal anga na·simangna ending-ko on·atachim. Bata 149 dake nikenga. Aha. 146 dake nikenga ne, nipiljajok angaba. Ianikon tarie kal·a ne, ianikon tarie kal·a ending raranikon. Da·ode 4 house ong·enga mo, 4 house, ending-ara 6 ending. 4 house-ko kal·genchim ong·ode, house-de 7 aro 6 nokko kal·ronga ne. 6 ending-ko kal·genchim ong·ode, 8 ending aro 9 ending iarangko kal·ronga. Ianoni da·alba kal·na gita namen chance dongtaienga ne. Uni gimin na·simang ianko gutikoba tarie kal·bo, house aro ending-koba na·simang ra·bo. De, na·simangna da·alba 26 tarikna gutirangde iarangsan ong·aigen, uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.